कहानी सुनने से पहले उस कहानी की स्टार्टिंग सुनना बहुत जरूरी है। आखिर कौण था विक्रमाजीत, कौण ये भरतरी, कहाँ के रहने वाले थे? सज्जनो, हिंदुस्तान में मध्य प्रदेश पड़ता है, वहाँ एक उज्जैन नगरी है। मध्य प्रदेश को पहले जमाने में मालवा देश कहा करते थे। वहाँ के रहने वाले थे ये लोग। लेकिन क्या हुआ, कहानी यहाँ से शुरू है। देवताओं के राजा इंद्र का दरबार लग्या होया है। उर्वशी, हूर, मेनका नाच गाणा कर रही हैं। इंद्र का लड़का गंधर्व सेन सभा में पहुँच ग्या तो राजा इंद्र नै अपणे लड़के को श्राप दे दिया के तेरे में तमीज नहीं है। अरे, जिस महफिल में बाप बैठा हो, बेटे को जाना नहीं चाहिए उस महफिल में। जा, मैं तुझे श्राप देता हूँ कि तू मृत्यु लोक में चला जा। लोगो, मृत्यु लोक में आके भी गंधर्व सेन राजा बना। ये कहानी कहाँ से शुरू हुई, सुनिए पंडित मांगेराम की रागणी। देश मालवा राजपुताणा, एक रमणीक शहर उज्जैन हुआ। भाई देश मालवा राजपुताना, एक रमणीक शहर उज्जैन हुआ। और किसी श्राप ते इंद्र का बेटा राजा गंधर्व सेन हुआ। हे, किसी श्राप से इंद्र का बेटा राजा गंधर्व सेन हुआ। देश मालवा राजपुताना, रमणीक शहर उज्जैन हुआ। किसी श्राप से इंद्र का बेटा राजा गंधर्व सेन हुआ। किसी श्राप से इंद्र का बेटा राजा गंधर्व सेन हुआ। हंसराज गोठवाल जी 500 रुपए से मान सम्मान कर दे किस्से की शुरुआत में। देश मालवा राजपुताणा, रमणीक शहर उज्जैन हुआ। किसी श्राप ते इंद्र का बेटा राजा गंधर्व सेन हुआ। और राजा गंधर्व सेन का राज कैसा चला? एक पानमदे नाम की लड़की से शादी करता है, उसके बाप की जायदाद गंधर्व सेन को मिल गई और उज्जैन का राजा बन गया। लोगो, कैसा राज था, सुनने की बात। जित बकरी पानी पिया करती, उड़े शेर पिया करता। शीलवती पानम दे रानी, जिसको कह पतिव्रता। जेठा बेटा रघुप भरत री, हाँ। दुनिया में चक्कर फिरता। मैं नावंती, हाँ। मैं नावंती कन्या जन्मी, रूप न देख चांद डरता। पापर पुण्य न तोल्या करते। ए, पापर पुण्य न तोल्या करते। पापर पुण्य न तोल्या करते। पापर पुण्य न तोल्या करते। जैसे चकवा बैन हुआ। किसी श्राप से इंद्र का बेटा राजा गंधर्व सेन हुआ। किसी श्राप से इंद्र का बेटा राजा गंधर्व सेन हुआ। दो बाळक हुए, जेठा बेटा भरतरी अर बेटी मैनावंती, जिसकी शादी कर दी धारानगर के पदम सेन के साथ। उसके गोपीचंद्र अर चंद्रावळ हुए। एक छोटा बेटा हुआ जिसका नाम धर्‌या विक्रम। लोगो, इतना बढ़िया राज था, उसे घाट पे बकरी पाणी पी री, उसे पे शेर पी रा, लेकिन शेर बकरी को नहीं मारता था। इतना प्यार था, कहणे का मतलब। एक नियम भी था, गाम के बाहर, गाम के गोरे दो सरोवर यानी के दो तालाब बणवा रखे वरुण देवता के आशीर्वाद ते। एक जनाना, एक मर्दाना। नियम था के जनानी जनाने में नहावेगी अर मर्दाना मर्दाने में नहावेगा। लेकिन के कहाणी बणी, सुणिए। गाम के गोरे बने सरोवर, वृक्ष करे ठंडी छाया। छाया। एक जनाना, एक मर्दाना, तालाब उपने बने वाला। राजा रानी रनाया करते, ईश्वर की फिर की माया। माया। मर्दाने में, मर्दाने में रानी नहाली, जनाने में राजा नहाया। नहाया। राजा की तो रानी बन गई, राजा राजा की की तो रानी बन गई। राजा की तो रानी बन गई, रानी का गुड मैन हुआ। किसी श्राप से इंद्र का बेटा राजा गंधर्व से हुआ। किसी श्राप से इंद्र का बेटा राजा गंधर्व से हुआ। राजा राणी ने गलती कर दी। जनाने में राजा नहा लिया, मर्दाने में राणी नहा ली। वरुण देवता का श्राप लग्या, राजा की राणी बणगी, राणी का गुडमैन हुया। मतलब राजा की शक्ल तो बणगी राणी की शक्ल, और राणी के मूछ लिकड़ आई। पता कोई से ने नहीं चला। 9 महीने बीत गए। राणी रंग महल में रहती, वे दासी बांदी कुछ कह ना सके, क्यूँ राणी है। अर राणी का मूछ लिकड़ रही, हांसे। वे तो न्यू सोचें राजा राणी के लत्ते पहर का रह्या है। अर दरबारों में राजा, उसके होठ लाल दिखे, आँख काळी काळी दिखे। मंत्री न्यू सोचें, देख के मजाक कर रहे राजा राणी। 9 महीने बीत गए, नारद मुनि ने आके भेद खोल्या, दोबारा स्नान करवाया, के कहाणी बणी। और नौ महीने तक बहू बना रहा, फिर राजा को ध्यान हुआ। अपने मन में सोचने लग गया, क्यों करड़ा भगवान भगवान हुआ। हुआ। राजा रानी चाल पड़े, दोबारा स्नान हुआ। हुआ। ईश्वर जी की माया फिर गई, न्यू राजा परेशान परेशान हुआ। हुआ। इतना दुख दे दिया हर ने, इतना दुख दे दिया हर ने, इतना दुख दे दिया हर ने, हर ने। ना राजा पे सहन हुआ। हुआ। किसी श्राप से इंद्र का बेटा राजा गंधर्व से हुआ। किसी श्राप से इंद्र का बेटा राजा गंधर्व से हुआ। जब यो भेद खुला तो पूरा दरबार, दासी बांदी सब राजा के ऊपर हँसे। देख, 9 महीने तक बावळे नै पता ही नी चला तेरी गेल के सांग हो रह्या है। मेहरबानो, राजा पे बर्दाश्त नहीं होया, राजा का हार्ट अटैक आ ग्या अर राजा मर ग्या। अब जो राणी पानमदे थी, राजा के साथ सती होणा है। भरतरी को बुलाया, विक्रम का हाथ भरतरी के हाथ में देके न्यू बोली, रे बेटा, आज के बाद माँ बाप तू ही सै विक्रम का, वचन दे, इसकी आँख्यां में आँसू नहीं आने देगा। मेहरबानो, वचन दे दिए। राणी सती होगी। एक रोज वो विक्रम घर में बैठा बैठा रोवण लाग रहा। भरतरी कहता के विक्रम, क्यों रोते हो? विक्रम बोले, भाई, मेरे माँ की याद आवै सै, माँ याद आवै है। मंत्रियों नै कहा के राजा साहब, आप अपणे छोटे भाई को बाप का तो प्यार दे सकते हो, माँ का प्यार तो कोई औरत दे सकै है। एक काम करो, आप शादी कर लो। अर विक्रम नै शादी कर दी। फिर यो सांग बण्या। ओछे। ये रे जेठा बेटा भूप भरतरी, चौदह विद्या पास हुआ। नारद ने आके कथा सुनाई, राजपाट में त्रास हुआ। छह साल का, छह साल का विक्रम था, माता का स्वर्गवास हुआ। पिंगला लाया लोगो, पिंगला लाया ब्याह के भरतरी, आड़े तो यो सत्यानाश हुआ। मांगे राम हरि की भक्ति, मांगे राम हरि की भक्ति, ओए मांगे राम हरि की भक्ति। ओ दिन प्रतिदिन रैन हुआ। किसी श्राप से इंद्र का बेटा राजा गंधर्व सेन हुआ। किसी श्राप से इंद्र का बेटा राजा गंधर्व सेन हुआ। देश मालवा राजपुताना रमणीक सैरू जैन हुआ। किसी श्राप से इंद्र का बेटा राजा गंधर्व सेन हुआ। किसी श्राप से इंद्र का बेटा राजा गंधर्व सेन हुआ। जेठा 14 विद्या पास हुआ। नारद ने आके कथा सुनाई, राजपाट में त्रास हुया। 6 साल का विक्रम था जब माँ पानमदे का सुरगवास हुया अर पिंगला लाया ब्याह के भरतरी, बस आड़े ते सत्यानाश हुया। एक रोज बड़े दरबार में गोरखनाथ जी आए भरतरी से मिलने के लिए। 4 दिन तक बैठे रहे, भरतरी कोन्या आया। मंत्री ने बताया के पिंगला के प्यार के कारण, मोह के कारण नहीं आ रहे। गोरखनाथ नै उस पिंगला का अपहरण कर लिया अर एक पिंगला का डबल रोल बणा के भरतरी कन्नै वा छोड़ दी। भरतरी आए, नमस्कार करा गोरखनाथ को। गोरखनाथ जी कहते, तेरे कने एक काम आया हूँ। क्या काम? के मेरे पास एक लड़का है, इसका नाम अनिरुद्ध है और ये घोड़ों का सईस है, तो इसको नौकरी पे मेरी सिफारिश से रख ले। भरतरी जी हाथ जोड़ के कहते, इसको घोड़ों को सईस के साथ-साथ मैं इसको कोतवाल बनाता हूँ। कोतवाल बना दिया। गोरखनाथ जी की माया यहाँ से चालू होती है। उस कोतवाल का और पिंगला का प्रेम प्रसंग दिखाया, विक्रम पर झूठा इल्जाम लगवाया, विक्रम को मरवाया, लेकिन विक्रम मर्‌या नहीं। 12 साल तक गुरु गोरखनाथ की शरण में रहा और जब 12 साल बीते, गोरखनाथ जी ने उसको चार अदृश्य जिंद भूत दिए, जो विक्रम का काम कर्‌या करते थे। उनका नाम था वीर। उज्जैन नगरी में भरतरी ने अपने छोटे भाई विक्रम को राज सौंप दिया। आगे चल के दुनिया में विक्रम का नाम पड़ा वीर विक्रमाजीत। और भरतरी बण जाते संत। आपके अलवर जिले के सरिस्का में आके बाबा ने तप करया और संत के बाणे में यहीं उनकी समाधि है। विक्रमाजीत का राज चालू होता है। 100 हंस आए, हंस विक्रमाजीत को कहते के म्हारे मान सरोवर में अकाल पड़ गया, आप हमें 12 साल के लिए अपने पास रख सकते हो? विक्रमाजीत ने अपना शाही बगीचा दे दिया। 12 साल तक उन हंसों की सेवा करता है विक्रमाजीत। 12 साल पूरे हुए, हंस चले, आसमान में के उड़ते जा रहे और विक्रमाजीत की तारीफ कर रहे के भाई, दुनिया में राजा बहुत, पर वीर विक्रमाजीत जैसा राजा नहीं देखा। देवताओं के राजा इंद्र ने बात सुणी, हंसों का आगा घेर लिया अर उन हंसनों की एक पुराणी उनकी माँ हंसणी थी, वा खोस ली। बोला, जाओ, इतना इंडी, इतना बढ़िया राजा है, बोल दो जाके, सुरग लोक में आके मेरे तै हंसणी छुटा के लेके जा। हंस रोते हुए आए। विक्रमाजीत कहता के मैं तुम्हारी हंसणी छुटा के लाऊंगा, नहीं तो राज में नहीं बड़ूंगा। आके चाल पड़या। इब सुरग लोक में क्यूकर जावे? गुरु गोरखनाथ का स्मरण करया। गोरखनाथ ने बताया के आपको तामोल नगरी में जाणा होगा। तामोल नगरी में खांडेराव नाम की परी रहती है, उसका रोजाना का आणा जाणा है सुरग लोक तै मृत्यु लोक में, वो तेरी मदद करेगी। तामोल नगरी में आया। आजकल आदमी किते शहर में जा, बम्बई जा, गोवा जा, पहले होटल बुक करेगा। होटल कोनी होता पहले, भटियारी की सराय हुआ करती। एक भटियारी की सराय में गया, एक कमरा किराए पे लेके कमरे में बड़ के सोण लाग्या तो अचानक रोणे की आवाज आई। बाहर आके देखे, भटियारी रोण लाग री और अपणे 11-12 साल के लड़के इंद्रमण को नवाण लाग री, उसने तैयार करे, रेडी करे। विक्रमाजीत कहते के बहन, क्यों रोती है? भटियारी कहते के भाई, इस तामोल नगरी का राजा श्याम धाम है, उसका एक महल है, महल के अंदर उसकी हत्यारण बेटी है रतन कौर। हर पुणवासी की रात को इस नगरी का एक मर्द उस महल में जाता है और सुबह को मरे हुए लिकड़ता है। आज से 12 साल पहले मेरे लड़के इंद्रमण का बाप गया, मैं विधवा होगी, अर आज देख मेरे छोरे का नंबर आग्या, आज यो जावेगा। विक्रमाजीत कहता के बहन, तू मेरी धर्म की बहाण अर यो भाणजा, तेरे छोरे की जगह आज मैं जाऊंगा। मैं वीर विक्रमाजीत राजा हूं। हाथ जोड़ लिए भटियारी ने, बोली, भाई रे, मेरे बेटे की जान बचा दे, नाम रह जा तेरा, श्याम धाम राजा की नगरी गुण गावेगी तेरा। मेरे बेटे की जान बचा दे, भूप खड़ी कर जोड़ू सूं, सासू द्योर जेठाणी कोन्या, बेटे पे दिन तोड़ू सूं। इंद्रमण की जगह चला गया वीर विक्रमाजीत। महल में भीतर जाके देखे, दो बिस्तर, दो बेड पड़े, एक पे बेसुध पड़ी है रतन कौर और एक पे बेसुध पड़ा है... हाँ जी बाबा, ये तो बात समझाणी पड़ेगी, गाऊंगा तो जब ही। आपने सुन रखी, कई लोगों ने नहीं सुन रखी, समझाओ इनको। सज्जनों, नहीं, इनका कहना मैं समझ गया। एक्चुअल में इस किस्से की लगभग 65 रागणी है। आपके धोरे तो टेम सै, कईयां के धोरे टेम कोन्या, 65 की 65 पूरी करूँ था, तो मौका मौका की सुनाऊंगा। सज्जनों, रात के समय उस लड़की रतन कौर के नाक में के सांप लिकड़या करता, और जो भी उसके कने, उसके काट लिया करता, वो मर जाता। लड़की का कोई खोट नहीं था। विक्रमाजीत सो गया। रात के 12 बजे वे वीर चिल्लाते हैं, जिंद चिल्लाते हैं के राजा, खड़ा हो। वो नाक में के सांप लिकड़ता देख्या, वीर विक्रमाजीत ने तलवार ते वो सांप मार दिया, वा छोरी ठीक हो जाती है। राजा नै अपणी लड़की रतन कौर की शादी कर दी विक्रमाजीत के साथ। अब काम था खांडेराव परी तै। खांडेराव परी के घर गया और जाके न्यू कह दिया कि मैं तेरे तै ब्याह करूंगा। ये पंडित लक्ष्मीचंद की ब्रह्म ज्ञान की रागणी सुणाऊंगा। के तै विक्रमाजीत बोल्या और के वा खांडेराव परी बोली। सुणिए सुणने वाळो। तो आई राव परी। महाराज, मैं न्यू तो खांडेराव परी सा लाग नहीं रहा। और क्यूकर लागेगा? के तो मेरा भी यो मेकअप, टिक्की, बिंदी, लिपस्टिक किमे लगा दो ना, मेरे ते भी कुछ चुन्नी चानी दे दो, न्यू लागूंगा खांडेराव परी। ले, पूजा देगी तने, बात कर जा। अरे, क्या बात! ले भाई, पुराणा सांगी बणा दो इसने। हाँ, इब आ। अरे खांडेराव परी, ढंग में चुन्नी ओढ़ ले। मैं कैंया ही ओढ़ू, अपणो काम कर। मैं तेरे कने कुछ काम आया हूँ। के काम है? मुझे हाँ, हाँ। तेरे रूप को देख के क्या हो गया? ऐसा लगता है कि मेरा दिल तेरे ऊपर आ गया। के आ गया, दिल? हाँ। मेरी किडनी आ गई तेरे ऊपर। किडनी के कोई आने की चीज है? तो दिल कोई आने की चीज हो, आ गया? दिल आने का मतलब है प्यार हो गया। प्यार? तेरे से शादी करूंगा। शादी? आए तन्नै 5 मिनट ना आयो, अभी दे दूं तन्नै नौसी। मैं तन्नै जाणती ना, पहचाणती ना, मैं न्यू क्यूकर कर ल्यूं ब्याह? जान ले, पिछाण ले। छुछड़वा। इस नगरी का नाम बता। इस नगरी का नाम है तामोल। तामोल का राजा कौन? श्याम धाम। श्याम धाम की छोरी कौन? रतन कौर। रतन कौर का बटेऊ कौन? उसका अभी ब्याह हुआ थोड़े दिन पहले, कोई वीर विक्रमाजीत से। मैं वोए सूं। तू ही सै के वो? हाँ। फिर तेरा तो उसके रतन कौर गैल ब्याह हो गया, मेरे धोरे के बैंगन लेना आया है तू? अरे पागल, हम राजा आदमी हैं, हम तो 200 ब्याह कर लें। और मैं ब्याह नहीं करूँ, तू के करेगा? अगर तू ब्याह नहीं करेगी तो तेरा जन बच्चा कोल्हू में पिलवा दूंगा। ए, जन बच्चो तो कोई भी सै ही कोन्या। अरे तेरी माँ, तेरा बापू, तेरी बेबे, तेरी चाची। सबने मरवा देगा? हाँ। तो मैं ऐसे किसी मूर्ख व्यक्ति के साथ विवाह नहीं कर सकती। क्या मतलब? मैं ज्ञानी के साथ शादी करूंगी। मैं ज्ञानी हूँ। ज्ञानी सै? हाँ। तेरा ज्ञान आले दो बाल दिखा। ज्ञान आले दो बाल? हाँ। तू सवाल कर, तने चार दिखाऊंगा। मेरे कुछ सवाल है, उनके जवाब दो, जब सोचूंगी ब्याह की। और सवाल के जवाब दिए तो ब्याह करणा होगा। कर लूंगी। वचन दे। वचन दिया। लो जी, सवाल सुनो, किताबां में नहीं मिलेंगे, सत्संग में मिलेंगे। और जवाब आपने अच्छे लगे तो ताळी बजा के सम्मान करना। सुनिए दोनों के सवाल। अच्छे। अरे आड़े मानस आए जो। और फिर? अरे बोलिए रे मुसा। फिर मेरे तन में सिड़को। बोलिए रे मुसा। फिर मेरे तन में सिड़को। ओए पीठ फेर के बात गए। अरे मानस आए जो। बोलिए रे मुसा। फिर मेरे तन में सिड़को। क्यूकर होगी तन में सीळक? मेरे तन में सीळक नहीं होगी, मेरे कुछ सवाल, उनके जवाब दे। सवाल सुनो सब। सुनो। कौण देवता तपे रोजाना, किसने आदत नहावण आली? कौण रात ने सब घर जावे, होया सवेरा आवण आली? कौण देवता सब रस उगले, कौण दूसरी खावण आली? कौण देवता सब रस उगले, कौण दूसरी खावण आली? सूर्य देवता तपे रोजाना। हाँ जी। सूर्य देवता तपे रोजाना, ब्रह्मा ने आदत नहावण आली। रात सांझ को सबके घर आवे, हुया सवेरा तो जावण आली। इंद्र देवता, अच्छी लगे तो ताली बजाणा। इंद्र देवता सब रस उगले, धरती माता खावण आली। इंद्र देवता सब रस उगले, धरती माता खावण आली। अरे कौण पखेरू बिना पंख का, कौण सै बिन काल बता दे? कौण सरोवर बिना नीर का, कौण वृक्ष बिन डाल बता दे? मैं उसकी गैल्या, उसकी गैल्या ब्याह करवा ल्यूं, जो पूरे मेरे सवाल बता दे। उसकी गैल्या ब्याह करवा लूं, पूरे मेरे सवाल बता दे। भाई, जीव पखेरू बिना पंख का। के? जीव आत्मा। हाँ। ऐसा पखेरू पक्षी है कि इसके पंख नहीं है। जीव पखेरू बिना पंख का। और? नींद सै बिन काल बता द्यूं। आंख सरोवर बिना नीर का, धर्म वृक्ष बिन डाल बता द्यूं। ब्याह करवा, अर ब्याह करवा चाहे ना करवा। अच्छा। मैं तो पूरे तेरे सवाल बता द्यूं। ब्याह करवा चाहे ना करवा, मैं पूरे तेरे यो सवाल सवाल बता दूं। यो सवाल सुन। हे रे कौन जगत में एक है, कौन जगत में एक है और कौन जगत में दो? तो सुन, राम भाई राम जगत में एक है, राम जगत में एक है अर चांद अर सूरज दो। बोलिए रे मुसाफिर मेरे तन में सिड़को, बोलिए रे मुसाफिर मेरे तन में सिड़को। जु, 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 जु। रु, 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 रु। ला, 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 ला। हाय, ला, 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 ला। ला, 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 ला। प्रेमी सज्जनो, पेटा भर्या हो तो बताओ। राम जगत में एक अर चांद सूरज दो। इब बोल, तेरे पेट में सीळक हो? थोड़ी-थोड़ी हो। पूरी क्यूकर होगी? पूरी? तू मनै अभी बहू सोचण लाग्या दिखे इन सवाल ना तई। आधे जवाब, 50 परसेंट बहू बण गई। ए ताऊ देख, 50 परसेंट। ये बता, 5-एक परसेंट मान बावळे। क्या मतलब? ये तो मेरे सवाल थे। हाँ। इन सवालों के अलावा मेरी कुछ शर्त और है, जिनके आधार पर मैं रहूंगी। मानेंगे तेरी शर्त भी। मेरी गैल्या ब्याह करवाणा धक्का-पेल नहीं सै। हाँ। 16 शर्त पुगाणी होगी, कोई हांसी खेल नहीं सै। बस? हाँ। 16 शर्त? 16 शर्त। मंजूर है। एक-एक शर्त नू लगा लिए। बता। शरत सुण। हाँ। कदे तेरे लत्ते नहीं धोऊं। मत धोइए, छम्मा धो देगी। कदे तेरा खाणा नहीं बणाऊं। मत बनाइए, होटल पे खा ल्यूंगा। कदे तेरे बर्तन-भांडे नहीं मांजूं। जब होटल पे खाऊंगा, बासण आप्पे मांजेगा। तेरे कदे पग-हाथ नहीं भींचूं। पग-हाथ मत भींचिए, कोई दिक्कत ना, जवान पट्ठा पड़्या हूं। अच्छा। हाँ। कदे तेरी सेज नहीं बिछाऊं। अरे मत बिछाइए। सेज में सारी बात समझिए। अर सबसे मोटी शर्त या सुन, दिन में तो रहूंगी अर रात में ना रहूं। के? दिन में रहूंगी और रात में ना रहूं। रात में के इंदिरा बस्ती जावेगी? अरे, भले घर की छोरी दिन में भी रहेगी, रात को भी रहेगी। ना, तनै ब्याह करणा है तो कर ले, शर्त माननी है तो मान, ना अपना घर देख। मैं साथ चलूंगा तेरे, मंजूर है? तू साथ में चाल के मेरे गैल पर्ची बनावेगा तू। फिर मैं वही बात कहूंगा। चल ठीक है, कोई ना, मंजूर सै। मंजूर? मैं तो दिन में काम काढ लूंगा। अच्छा। हाँ। तो सुने। हाँ। एक शर्त और सै। तू लुगाई है प्यारी, बोलेगा, झणे झणे करता रहे। तो एक शर्त और सुन ले मुसाफिर। हाँ। आगे ना। आ गया। जे तू मेरे तै बोल्या। मैं तेरे तै बोल्या। जे तू मेरे तै बोल्या तो तू मेरा गुलाम, अर मैं तेरे तै बोली तो मैं तेरी गुलाम। जुणसा पहल्यां बोल्या, असल बाप का बोल्या। मैं बोल्या तो मैं गुलाम। हाँ। अर तू बोली? मैं गुलाम। न्यू समझ ले, मन्नै तो पाड्डे गैल ब्याह कर लिया भाई। पाड्डा भी बड़ा हो के, झोट्टा बण के 300 रुपया का काम वो भी करे, मैं वो काम भी ना करूं। यार खांडेराव परी, तू तो आंट घणी फंसा री है मेरे। चाल ठीक है, मंजूर है। मंजूर सै। अब तो तेरा नाम गूंगी धर देंगे। अच्छा। ए गूंगी। नमस्कार जी। ए, गाम में भी ये गूंगो है। अच्छा। हाँ। चलो, तो भी ये शर्त मान लिया। मान ली। फिर फूफा के, ब्याह करा के के करागो मेरे साथ? मैं तो तेरी अकड़ काढूंगा। अकड़ काढागो? मंजूर है। तो कुछ सवाल है, उनके जवाब और दो। बता दे। अरे किसने मांगा? ए खांडेराव, ए खांडेराव परी, अरे रुक जा। देख, तू बोलेगी नहीं? ना। तो कम से कम मेरे घर में न्यू कूदती रहिए, मेरा जी लाग्या रहेगा। न्यू भी दिन में ही कूदूंगी, रात नै एकलो ही कूदिए। अरे किसने मांग्या रोज बरसणा, किसने मांग्या रोज बरसणा? अरे किसने मांगी करड़ी धूप? अरे किस तरियां की नगरी अच्छी, किस तरियां का अच्छा भूप? कौन चावे रात चांदनी, कौन छुपाना चावे रूप। कौन चावे रात चांदनी, कौन छुपाना चावे रूप। अरे माली मांगे। बिल्कुल। भाई माली मांगे रोज बरसना, धोबी मांगे करड़ी धूप। सतपुरुषा की नगरी अच्छी, सच्चा पालक अच्छा भूप। साजन मांगे, साजन मांगे रात चांदनी, चोर छुपाना चावे रूप। मेरे साजन मांगे रात चांदनी, चोर छुपाना चावे रूप। ये तो कौन करते दान सभा में, किसके भरे रहे भंडार। फिर कौन ओटे कष्ट जगत में, किसके जाके लागे मार। अरे तेरा मेरा ब्याह हो जाते, राजी हो जा वो करतार। वो तेरा मेरा ब्याह हो जाते, राजी हो जा वो करतार। दानी करते दान सभा में, धन के भरे रहे भंडार। हाँ। रंडी ओटे कष्ट जगत में, उके धर्मराज के भी लागे मार। लक्ष्मी चंद के ब्याह हो जा, तो राजी हो जा सब संसार। ए लक्ष्मी चंद के ब्याह हो जा, तो राजी हो जा सब संसार। सुन। कौन जगत में जागता, कौन जगत में जागता, और कौन रहा पड़सो। ये सारे जागे हैं। सारे? हाँ। मन्नू देख, इनके भीतर के जाग रहे, नीचे तो सोच थोड़ा। देखो, पंडित जी नै बताया कौण जाग रह्या, कौण सूत्या पड़ा है। सुणिए, आज पाप जगत में जाग रह्या, पाप जगत में जाग रह्या, धर्म रह्या पड़ सो। बोलिए रे मुसा, ओए होए होए होए, तन में सिड़को। बोलिए रे मुसा, आजा, अब करांगे ब्याह। तन में सिड़को। हे लगता नहीं दिल कहीं, बिन आपके जिए तो जिए कैसे, ओए, बिन आपके जिए तो जिए कैसे, हाय, बिन आपके। दिन में रहे, रात नै पता ना कित चली जा खांडेराव परी। और रतन कौर ने नाम धर दिया गूंगी। जब बोलते हैं तो गूंगा ही कहें सब। रात को कहाँ जाती, किसी को नहीं पता। एक रोज विक्रमाजीत ने जो चार भूत थे वीर, उनकी ड्यूटी लगाई, भई पता करो कित जा है। उन्होंने बताया, महाराज, शाम के वक्त आपके महल के छत के ऊपर एक उड़न खटोला आता है और ये उड़न खटोले में बैठ के इंद्र के दरबार में जाती है, नाच गाना करती है। एक रोज भेष बदल के उड़न खटोले के अपने वीरों की मदद से विक्रमाजीत चिपक जाता है और खांडेराव परी के साथ स्वर्ग लोक में पहुंच गया। क्या देखता है कि उस दिन कोई बड़ा फंक्शन था, सारी अप्सरा कट्ठी हो री और खांडेराव परी का नाच गाणा, डांस का प्रोग्राम था। सारे देवी देवता बैठे। विक्रमाजीत ने क्या करा, अपणे जिंदों को कहा, एक काम करो, या नाचेगी जब, जब पीछे ढोलक बाजेगी, इसके तबले आले नै ठा के ले जाओ। ये तो जिंद थे, ठाया ढोलकिया, लेके को मंगल शुक्र ग्रह पै। अब खांडेराव परी नाचने के लिए तैयार हुई, जैसे ही नीचे एड्डी मारी, एड्डी की आवाज कोई ना। पाछे तै धा लगे तो लोगां नै लगे, हो, एड्डी की आवाज आई है। वा धा ना लागी ढोलक में। बावली सी देखे, कित गया म्हारा तबलची? तबलची कित पा, तो जिंद ठा के ले जा रहे उसनै तो। परेशान होगी कि अगर इंद्र को पता चल गया कि तबले वाला नहीं आया तो तनखा काटेगा। बेचारी डर जाती है, आवाज लगाती है, सभा में क्या किसी पे तबला बजाणा आता है? भेष बदल के विक्रमाजीत बोला, मेरे पै आवै है जी। बोली, भाई आजा यार, माजना पीटा पटा कर दे, काम काढ दे म्हारा, आजा। तबले पे बैठा दिया विक्रमाजीत। इतना बढ़िया तबला बजाया कि जितने देवी देवता थे, सबने इनाम नाच पे उस परी को नहीं दिया, सबने इनाम तबलची को दिया। तबलची कौण? वीर विक्रमाजीत। सुबह प्रोग्राम खत्म, एक घंटा अमृत गंगा में स्नान करके खांडेराव परी को मृत्यु लोक में आणा होता था, अपने जिंदों की मदद से उसते पहले ही अपने घर में आग्या। रतन कौर सूती जगाई, रतन कौर खड़ी हो, आज एक नाटक करेंगे घर में। अर मेरा नाटक ऐसा है, आज वा गूंगी खांडेराव परी बोल लेगी अर बोलते म्हारी गुलाम। बोली, के करोगे? के देख, उसका आणे का टाइम हो रहा है, मैं सो जाता हूं। जब वा आ जा, तू मन्नै जगाइए, मैं तन्नै धमकाऊंगा। तू पूछे, महाराज क्यूं धमकावे? अर मैं कहूंगा के मैं सुपना देखूं था। अर तू न्यू पूछे, सुपने में के देखो थे? मैं सुपना बताऊंगा अर वा बोल लेगी। बोली, ठीक सै महाराज, सो जा। सो ग्या, के कहाणी बणी? आ भाई, लक्की भाटिया लाल मिर्च, यो तो रतन कौर है अर खांडेराव परी छम्मा तिवारी है, तीनों मिलके सुणाएंगे, जोरदार ताली बजाओ, आइए। हाँ, सो जाओ। सो जाओ, उसके आण का भी टेम हो रहा है। ले, मैं सो गया। लाओ भाई उस्तादो, बजा के। हाँ, हाँ। अरे, आगी के? आगी। महाराज। हाँ। ओ महाराज। महाराज, अरे खड़्या हो ले, देख सूरज चांद, ऊपर माथे पै आ गया सूरज। अरे खड़्या हो ले महाराज। हाँ। ओ पिया जी। 2 मिनट रुक जाओ। अरे हाँ। उठ ले। हट! उल्लू की पट्ठी। हट, हट। तेरी, मेरे क्यूं मार? मेरी नींद खराब कर दी। ऊपर नै टेम देख। तनै बेरा, मैं कितना सुथरा, कितना बढ़िया सुपना देखूं था। सुपना देखा था? हाँ। के देखा था सुपने में? अरे के सुपने का जिक्र करूं? हैं? सुपने का मोटा चाला। हाँ। पूछ किसा चाला? किसा चाला था? जणु खांडेराव। या खांडेराव गूंगी। परी की गैल्या। गूंगी कोन्या, परी है। परी थी के या? जणु खांडेराव परी की गैल्या। के करया? मैं रात बण्या तबले आला। ओए के सुपने का जिक्र करूं, सुपने का मोटा चाला। खंडेराव परी की गैल्या रात बना तबले आला। के सुपने का जिक्र करूं, सुपने का मोटा चाला। खंडेराव परी की गैल्या रात बना तबले आला। खंडेराव परी की गैल्या रात बना तबले आला। इतना बढ़िया तबला है धन्यू, बेसदार। अच्छा। चंटी बज री टन टन। अर या नाचे। नाचो या। और? फिर और के के होया उड़ै? तनै नाश मार दिया सुपने का। ओहो, तू तो कुछ बढ़िया ही देख रहा था। और? तो बता, के के देखा? सुन ले, ये बांध घुंघरू, छन, छन, छन। बांध घुंघरू नाचण लागी, छन, छन, छन करती जा। मन तबले में बोल बजाए, तिरकट, तिरकट, दा, दा, दा। सारे गा म पा धा नी सा, आहा। सा नी धा प म ग रे सा। सारी महफिल, सारी महफिल मेरी करे सराहना। वाह भाई, वाह भाई। वाह भाई, वाह। सारी महफिल करे सराहना। वाह भाई, वाह भाई, वाह भाई, वाह। अच्छा। हाँ। फिर उड़ै तनै किसे नै इनाम भी दिया? इनाम दिया। 50 रुपए तो राहुल गांधी दिल्ली। अच्छा रे। 50 रुपए राहुल गांधी ने दिए। मन्नै एक इनाम में मिली अंगूठी, ओ। एक इनाम में मिली अंगूठी। एक मिली मोहन माला। खांडे राव परी की गेल्या, रात बना तबले आला। खांडे राव परी की गेल्या, रात बना तबले आला। महाराज, इस एक गूठी के चक्कर में तनै इतना तगड़ा रैपटा मारा। और अरे, एक गूठी कोन्या, माल तो और भी ले रहा सूं। सारे देवी देवता ने इनाम दिया। तो बता, के के दिया इनाम? पर इसने इनाम नहीं, या तो इनाम मेरे कनावर या मुंह मटकावे। ये तो बोला सकी होगी, 6 महीने कोई की भी ना दियो जब। या तनु करी, अलाप नहीं लगाई तन्ने तो। भाई, इसी कसूती सर पे विपदा, मरजाणी न दई मुझे। और या गूंठी, या गूंठी सै ब्रह्मा जी की, बिरमाणी न दई मुझे। सुण ले, या माला है इंद्र जी की, इंद्राणी न दई मुझे। और देख, या गीता, श्रीमद्भगवद गीता। या गीता है कृष्ण जी की, रुक्मणी न दई मुझे। या गीता है कृष्ण जी की, रुक्मणी ने दई मुझे। और 100-100 रुपये अतिथि महोदय इन्होंने भी दिए। महाराज। हाँ। वो भी बैठा था क्या, भोलो बाबो? पार्वती भी थी। उन्ने के दिया? देख, भोला बाबा तो सादा देवता है। अच्छा जी। लेकिन उसने बड़ी कीमती की चीज दी। पार्वती न दई भभूति, शिव जी न दी मृग छाला। खांडे राव परी की गेल्या, रात बना तबले आला। खांडे राव परी की गेल्या, रात बना तबले आला। हाँ हाँ, तुम बोलो। एक बात बताओ। हाँ। तू ये चीज देखे तो सपने में। हाँ। और काढ कै असलियत में दे रहा? इसी बात के पैसे, वरना हम भी तेरे जैसे। हाँ। तू मन्ने एक बात बता। हाँ। ये तो चल छोटी मोटी चीज है, माला को ठीक कर, इतने सपने में कोई हाथी घोड़ा दे दे, कित न काढ दे तू? हाथी न छोटा कर ल्यूंगा। अच्छा, इतनी कला भी जाणै है? इतनी कला है। कला है? महाराज। हाँ। कौन कौन सी कला है तेरे में? न्याय नीति और वेद शास्तर, अस्तर शस्तर जाणू सूं। नृत्य कला और तबला बजा द्यूं, रण में तरंग पिछाणू सूं। धूप तै पकवान बना दूं, छहों राग बखाणू सूं। मलखाड़े में कुश्ती, मलखाड़े में कुश्ती जीतूं, रण में शस्तर ताणूं सूं। मलखाड़े में कुश्ती जीतूं, रण में शस्त्र ताणूं सूं। मन चौदह, मन चौदह विद्या सीख लई, इब पंद्रहवीं का है पाला। भांडे राव परी की गल्या, रात बना तबले आला रे। भांडे राव परी की गल्या, रात बना तबले आला। इब बता। मन्ने नू बता। हाँ। तू नू कह था, गूंगी नै बुलवा दे। बोलै तो सही, गूंगी बोलै कोन्या यार। भाई, इतनी देर होगी तन्ने राम कथा करते, बोली नहीं। बोलै। महाराज। हाँ, बोल रतन कौर। पिया जी। हैं? मैं नहीं बोल रही। क्यों मजाक करे? तू बोले। पिया जी। महाराज। हाँ, बोल। मैं बोल रही हूँ। और कौन बोले? तेरी माँ? मैं बोल रही हूँ, खांडेराव परी। अरे, गूंगी बोलगी। ओ महाराज। गूंगी बोलगी, गूंगी बोलगी, गूंगी बोलगी, गूंगी बोलगी। ले, तेरा तातवा कटवाऊं, आजा। महाराज। बोलगी। एक बात बताइए। हाँ। सारी बात एक तरफ, लेकिन एक बात बता, तुम हो कौन? पहले तो नू देख ले, इब के बनगी तू मेरी? आपकी मैं बनगी गुलाम। मेरी गुलाम? जी। जे बनगी तू गुलाम, न्यू कह फूफा राम राम। ओए! किमी भी। तू मेरी सौक नै पीछे हटा। अरे, मैं तो सोचा करता गूंगी जा, तो बहुत जोर से बोला, महाराज डरा दियो। पहले तो पीछे हट, मेरी सौकण ने पीछे हटा। ओहो, तो ना बोल्या 5 मिनट ना, हिसाब करने पीछे हटा। ए, एक मुक्के में तेरा नास तोड़ दूंगी। ए, तेरे रीढ़ की हड्डी ने तोड़ दूंगी मैं। चली जा, सूखी, गई की यहाँ से। ओ सूखी मोटी, रुक जो। तुमने बेरा मैं कौन हूँ? कौन हो आप? रतन कौर, तेरे को पता है कि मैं कौन हूँ? पता है, तू मेरा धणी सै। धणी। धणी सै, बदबू मारै तेरे में ते। तू तो दुश्मन आवा है इतर में। मैं कौन हूँ, सुनो। सुनाओ। उस इंद्र का, जहाँ तू नाचने जाती है, जी। उस इंद्र का मैं पोता सूं। अरे! हाँ। पोता इंद्र का? मैं तन्ने सोचा इस ताऊ का पोता सै तू। इंद्र का मैं पोता सूं और अच्छा? गदरब सेन पिता मेरा। बड़ा भाई मेरा भरतरी, दुनिया ने पट रया बेरा। मैनावंती बहन हमारी, राजपाट का सर सेहरा। वीर विक्रमा जीत नाम उज्जैन शहर में है डेरा। वीर विक्रमा जीत नाम उज्जैन शहर में है डेरा। मांगराम, मांगराम का गुरु लक्ष्मी चंद, भाई दुनिया का देखा वाला। खांडेराव परी की गल्या, रात बना तबले आला। खांडेराव परी की गल्या, रात बना तबले आला। ये सुपने का जिक्र करो, सुपने का मोटा झाड़ा। खांडेराव परी की गल्या, रात बना तबले आला। खांडेराव परी की गल्या, रात बना तबले आला। विक्रमाजीत का मेन काम वा हंसणी छुटा के लाणी है। के बोल्या विक्रमाजीत और के बोली वा खांडेराव परी? जी, कहिए महाराज। इब बणगी तू क्या? मेरी गुलाम परी। जी बिल्कुल महाराज। तेरे साथ सुरग मन्नै जाणा हो। ये नहीं हो सकता महाराज। ए गुलाम, एक इंसान नहीं जा सकता महाराज स्वर्ग में। गुलाम है, जबान मत लड़ा। मैं आपकी गुलाम हूँ, लेकिन आपकी ये बात नहीं मान सकती। बनगी मेरी गुलाम परी, तेरे साथ सुरग मन जाना हो। मगर मानेगा नहीं, जाएगा। अच्छा, तो कहिए अपनी बात। तो जो मांगोगे वो कर दूंगी, अरे मेरे साथ निभाना हो। जो मांगोगे वो कर दूंगी, अरे मेरे साथ निभाना हो। कहोगे वो कर दूंगी, पर मेरी जान बचाना हो। जी महाराज। तेरी जान कड़ै फँसरी है? मेरी जान? आपको नी पता महाराज, मेरे कितने लफड़े हैं। नाचे कूदे सुरग लोक में, कित जान फंद में फेरी हो। फिर इंद्र राजा की पड़ी कैद, मेरे तन पे बिपता गहरी हो। इंद्र राजा की पड़ी कैद, मेरे तन पे बिपता गहरी हो। इसका मतलब तू उसकी कैद में पड़ी है? जी महाराज। अच्छा। और? फिर आज तलक मुंह खोल्या कोन्या, बन रही थी गूंगी बहरी हो। दिख इंद्र राजा को दिए वचन, मेरी मात कैद में घेरी हो। इंद्र राजा को दिए वचन, मेरी मात कैद में घेरी हो। मतलब तू भी कैद में है? हाँ, और फिर मेरी माँ भी कैद में है। और मेरी हंसणी भी कैद में है। जी। की बेटी का, यो तो बहुत बड़ा किडनैपर हो गया भाई। बहुत बड़ा है महाराज। थारी सबकी कैद छुटा दूंगा, सबकी कैद छुटा दूंगा। तेरे साथ सुरग मन जाना हो। वो इंद्र कर दे भस्म पिया, क्यों अपनी जान खपाना हो। इंद्र कर दे भस्म पिया, क्यों अपनी जान खपाना हो। एक तो तू मेरी गुलाम बणगी। जी। दूसरी तू मेरी घरवाली है। बिल्कुल। आज के बाद तेरा नाच-गाना बंद। अरे महाराज, ये बात उस इंद्र राजा को पता नहीं है कि मैं आपकी पत्नी बन गई, मैं आपकी। तो मुझे साथ लेके चल, मैं बता दूंगा। ना, आप नहीं जा सकते, सख्त मना इब है। तेरा मेरा रे, तेरा मेरा, मेरा तेरा, तेरा हम मेरा ब्याह हो गया, डरने की कोई बात नहीं। वो इंद्र राजा, वो इंद्र राजा, वो इंद्र राजा मन बहू बना ले, निभे हमारा साथ। साथ नहीं। इंद्र राजा मन बहू बना ले, निभे हमारा साथ नहीं। अरे बेलखणी, शुद्ध बोल, ढंग में बोल। इंद्र तने बहू बना लेगा? अजी, ये हकीकत है। जे इंद्र ने तू बहू बणा ली, हाँ। ओ मेरा दादा लागे, तू की बणगी फिर? के बन गई? फिर तू दादी बन जा मेरी, के तेरे जात जमात नहीं। देखे सांप के मुंह, हिर सांप के मुंह छछुंदर फंसगी, बचने के हालात नहीं। सांप के मुंह छछुंदर फंसगी, बचने के हालात नहीं। मैं अपने आप देख ल्यूंगा, बस रस्ता तने बताना हो। मतलब मानने का नी? ना। जाएगा? जाऊंगा। देख लिए, वो तो इंद्र राजा बहुत गुस्से वाला है। मैं देख लूंगा, मेरा दादा सै। अच्छा। मैं अपने आप देख ल्यूंगा, बस रस्ता तन्ने बताणा हो। तो उड़न खटोला, ये रे उड़न खटोला आ गया बैठ तू। मेरे साथ रवाना हो। उड़न खटोला आ गया बैठ तू। मेरे साथ रवाना हो। दोनों बात करते रहे, छत के ऊपर उड़ण खटोला आ ग्या। 2 घंटे लेट होगी। क्रोध में काफूर है, गुस्से में है। कड़ै गया इंद्र? कुर्सी ली अपणी। इंद्र महाराज, इब इसनै इंद्र बनाऊं जी मैं, समझ ल्यो इंद्र सै यो। हाँ खंडेराव परी, आओ चलते सुरग में। चलिए। चाल। यो सिंहासन। यो सै इंदर। यो इंदर है महाराज। हट, इससे बड्डे बड्डे तो म्हारे गाम में आड़ू होवे हैं। सुनिए। यो इंदर है। यो इंदर है? तो और, जा। सुनो, मेरी बात सुनो, मैं नहीं जाऊं पहले। आपने मुझे कर दिया 2 घंटे लेट। एक काम कर। हाँ। तू जा, मैं तेरे गैल गैल आऊंगा। देख कैसा धणी है तू, लुगाई के पीछे छुप रहा तू। अरे मेरी बात नै तू नहीं ओट सकती, तेरी नै मैं ओट लूंगा। अच्छा। हाँ, जा। मैं जाऊं? बात तो कर, मैं आ लिया तेरी गैल गैल। आ। आ जाइयो पाछे से। पक्का। मैं जा रही हूँ। जा। देख, खुजा मर रहा मेरी है। सासू ना। डाढ़ी वाढ़ी खुजा रहा है, कुछ करके बनेगा आज। जा। महाराज की जय हो। इंद्र महाराज की जय हो। तेरी जय हो। अरे महाराज, थोड़े से ओंठ कम खोलो महाराज, मुझे डर लग रहा है। तन्ने शर्म नहीं आती? किस बात की? पता तेरी माँ ने मैं कैद में क्यों गेर रखी है? क्यों? बस 5 मिनट लेट हुई थी बस। अच्छा। और तू 2 घंटे लेट होगी, तेरा क्या करूंगा मैं, तन्ने बेरा है? महाराज, के करेगा? खंडेराव परियाणे में क्यों कर दी इतनी देरी? एक तबले आला, एक तबले आला लाई सुन के तबीयत खुश हो जा तेरी। तबले आला लाई सुन के तबीयत खुश हो जा तेरी। तिरकट तिरकट ताता धाता धिन धिन ताना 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 तिरकट तिरकट। यो के चीज है? ये वो तबले वाला महाराज, देख कितना सुंदर स्मार्ट, इसके बाल देख महाराज। वाह उस्ताद वाह। ताज चाय का प्रचार। पाटे की जन पूछड़ी चाप रखी हुई सै। दादा, तेरा भी मुंह बेलन बर्गा है। क्यों मृत लोक का मानस ल्याई बिना इजाजत मेरी। फिर लोक कही लाख कही यो मान्या कोन्या, होली दुखी बतेरी। लाख कही यो मान्या कोन्या, होली दुखी बतेरी। मैं समझा रही थी, मेरे को मान जाता तो ये दिन ना देखने पड़ते। सजा भी लग गया मैं। सजा मत दो, देखो। इस गलती की सजा मिले तने पड़े नरक में जाना हो। हेलो, खता माफ करो देवराज इंद्र के पोता नहीं पिछाना हो। ये बात। दादाजी, प्रणाम। मैं आपका पोता वीर विक्रमाजीत हूँ। ये मेरा पोता लागा है तुमने? हाँ। ओह, तू गोड़, मैं गोड़, तू मेरा पोता क्यों? गोड़ नहीं ओढ़। लेख शास्त्र बताते हैं, म्हारे 6 महीने और देवताओं की एक रात, म्हारे 6 महीने देवताओं का एक दिन। इस हिसाब से तू तो दादा और 50 एक साल न्यू ही रहेगा। ये तो तू ठीक है, पर न्यू बता, तू मेरा पोता क्यूकर लग गया? आपका पुत्र गदरभ सेन, उसका भर्तरी हुया, विक्रम हुया, मैनावंती हुई। हाँ, मैंने वो श्राप दिया था। वोए विक्रम, विक्रमाजीत, मैं आपके पास आया हूँ अपणी हंसणी को आजाद कराणे के लिए। ओहो, तू तो भाई सच में पोता, जाकर कुछ कर। हाँ दादा, पुचकार। मुझे भी पुचकार दो, मेरी गलती माफ कर दो, जो मैं 2 घंटा लेट हो गई, मुझे माफ कर दो। बाद में पुचकारूंगा, रुक जा। रुक जा। बात कर लेने दे। मैं पुचकरवाऊंगा, रुक जा। पुचकारूंगा। आजा, शाबाशी दे। शाबाश लागले पोते भी तेरी, मैं तेरी देख नहीं उसी। आज, आज कुछ कैलाश चंद दिए छोड़े हंसनी, जो पड़ी कैद में थारी। कैलाश चंद दिए छोड़ी हंसनी, जो पड़ी कैद में थारी। अब आजा दादा तू। दादा, एक काम और कर दे। तू हंसनी छुड़ा रहा है। हंसनी दे। ये बात। तू मेरा पोता है। जा, तू मेरा पोता है। चल, हंसनी छोड़। बा, हंसणी दे दी, ताळी बजाओ। दादा, एक काम और कर दे। मैं भी जाऊंगी आज, मैं भी जाऊंगी। करो आजाद, सुन ले। करो आजाद परी ने दादा, या लगे बोहड़िया थारी। दादा, या तेरी बोहड़िया है। धोक, आशीर्वाद मार ले। पैर छू लूं ससुर जी के? अरे, तू मत कर यार। क्यों? कि तेरी, मेरी बोहड़िया। तेरी बोहड़िया है, मेरी बहू है, या मैंने ब्याह कर लिया। ना, ये बात नहीं मंजूर। मैं तो इसने ब्याह करूंगा, इसके साथ, बहू बनाऊंगा। अजी, म्हारा तो ए, 18 अगस्त नै 5 साल हो गए हमने ब्याह करता नै, के बेरा दादा? हैं। हाँ। और? तने ब्याह कर लिया? और? चुन्ने मुन्ने भी हो लिए दादा। कोई जलसा बच्चा का सिस्टम भी कर दिया? दो छोरे हो लिए। फिर तो ले जा, इसका क्या करूंगा मैं भाई? करो आजाद परी ने दादा, लगे बोहड़िया थारी। मेरा परी हंसनी दोनों ले जा तू खूब बढ़ाना का। परी हंसनी दोनों ले जा खूब बढ़ाना का। अब एक काम तो कर दे दादा, हंसनी भी दे दी, परी भी दे दी। जी, एक चीज और रहेगी, मेरी माँ, आपकी सासू माँ। वो अभी दे मुंह दिखाई में। मम्मी जी। पर मुंह दिखाई में हंसनी दे दी, इतनी सुथरी बहू दे दी। फिर तू किस काम का पोता? तू इसने भी ले जा रहा है। हाँ। हंसनी भी ले जा रहा है। तू तो नीचे टाइम पास कर लेगा, ऊपर इसकी माँ जन में थोड़ा टाइम पास कर लूंगा, इसको तो छोड़ दे। चलो, सासू कुर्बान दादा पे। नहीं, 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 लेके चलो, लेके चलो। गुरु अमित चौधरी क्षमा तिवारी।